एम। एम। होरमा। होरमा। हँसी खुशी। हँसी खुशी। निंग्है। निंग्है। शक्ति। शक्ति। झंडा। झंडा। उपवास। उपवास। झंडा। झंडा। एम। एम। चाला। चाला। कुबिनु। कुबिनु। कोहा। कोहा। चाला नू। चाला नू। अखड़ा नू। अखड़ा नू। छोटका। छोटका। चाला नू। चाला नू। निंग्है। निंग्है। शक्ति। शक्ति। झंडा। झंडा। एम। एम। गड़चकाम। गड़चकाम। और। और। एम। एम। दर्शन। दर्शन। चाला कुबिनु। चाला कुबिनु। नंजका। नंजका। सिरासिता। सिरासिता। काकड़ो। काकड़ो। धरम आयो गही। धरम आयो गही। नेन धरम आयो गही ख़ेक्खा अने दर्शन नंजका ख़ेक्खा चोदा तो। बाप रे बाप, होरमर ईरकर चाला आयोन। दगे, जय सरना। जय सरना। जय सिरासिता। जय सिरासिता। तो अक्कुन होरमत बढ़िया से नाम सिरासिता ननोत तो सचमुच इन्ना जो दर्शन चिच्चा, एंगन निधि मइय्याँ एंगन बाचा कि बाबा, काकड़ो बरचकी दिनिन अम्बा काला, एरर किम कालोय, एन विश्वास मना लेकिन कि एन्ने बाली होतन बार की। लेकिन सचमुच तुरंत दो ठो एथरा केरा, है ना? एथरा कम एथरा? कितना खुशी की कत्था है को, खुशी कत्था है को? खुशी कत्था है। बहुत खुशी कत्था है को। दगा अक्कुन होरमत नाम और बढ़िया से नम्है पुरखरिन याद ननोत। जय सिरासिता। जय सिरासिता। जय सिरासिता। जय सिरासिता। काकड़ो। काकड़ो। लातान्ती। लातान्ती। एमागे। एमागे। होरमर गे। होरमर गे। शांति चिके पुरुखा। शांति चिके पुरुखा। अन्ने मिंखर की होरमर पुरखरिन याद नना चिआ, नेखा एड़पन दुख रई, तपदिक रई, समस्या रई, अक्कुन काते काते ठीक मनो कालो, इतना नम्है ये पुरखर की जो सिरासिता नाले काकड़ो लाता की जो प्रार्थना, शक्तिशाली प्रार्थना रई, ई अन्दी ख़क्खरो। शांति चिके पुरुखा। पुरुखा। शांति चिके पुरुखा। शांति चिके पुरुखा। शांति चिके पुरुखा। सिरासिता। सिरासिता। काकड़ो। काकड़ो। लाता। लाता। सिरजन। सिरजन। बिरजन। सिरजन। अड्डन्ती। अड्डन्ती। एमागे। एमागे। होरमम गे। होरमम गे। होरमर गही। होरमर गही। एड़पा नू। एड़पा नू। शांति चिके पुरुखा। शांति चिके पुरुखा। धरम। धरम। कंडोन्ती। कंडोन्ती। एमागे। एमागे। होरमम गे। होरमम गे। धरम गे। धरम गही। डहरे। डहरे। चिअर की। चिअर की। एदर की। एदर की। एमागे। एमागे। शांति चिके धरम बाबा। शांति चिके धरम बाबा। डबनी। डबनी। चुअन्ती। चुअन्ती। डबनी। डबनी। चुअन्ती। चुअन्ती। एमागे। एमागे। विवेक। विवेक। शक्ति। शक्ति। विचार। विचार। शक्ति। शक्ति। चिके। चिके। और। और। एमन। एमन। सत गही। सत गही। डहरे। डहरे। एदके। एदके। प्रकृति गही। प्रकृति गही। शोभा नू। शोभा नू। उज्जोम ओक्कोम। उज्जोम ओक्कोम। अन्ने। अन्ने। एमागे। एमागे। शांति चिके पुरखा। शांति चिके पुरखा। शांति चिके चाला आयो एमा। शांति चिके चाला आयो एमा। शांति चिके धर्मे। शांति चिके धर्मे। जय सिरा सीता। जय सिरा सीता। जय सिरा सीता। जय सिरा सीता। धरती आयन गोड़ लग्गा और अपन अपन अड्डा नू इजके। अपन अड्डा नू इजा। दोनों ख़ेक्खन जोड़ा। ख़न्नन मिंख़ा और सिरा सीता जो शक्तिशाली भजन रई अदिन पाड़ा गे शरीरन शांत नना, मन शांत नना और नम्है पुरखर ही शक्ति एड़पा नू जिया नू कोरना चाही। जय सिरा सीता। जय सिरा सीता। सिरा सीता नाले नू भया बहिन राचा, भया बहिन राचा। गुचा हरो एरा गे कालो, बरा हरो बेदा गे कालो। ककड़ो गिला ता गंग लगी खाड़ी नू राचा हरो भैरो। आसान मना मैं पुरकर राचा, नम्है पुरकर राचा। गुचा हरो एरा गे कालो, तो बरा हरो बेदा गे कालो। आर गुसन भैरो ईमानदार मेरा चा, सदा दार मेरा चा। गुचा हरो एरा गे कालो, तो बरा हरो बेदा गे कालो। आर हरो भैरो निसाया में मलायो ना लगिया, मलायो ना लगिया। गुचा हरो एरा गे कालो, तो बरा हरो बेदा गे कालो। आर हरो भैरो धरा मिसगी नामे तरु डंडा कट्टा लगिया, डंडा कट्टा लगिया। सोचे सोचे धर्मेसिन सेवा नना लगिया, पूजा नना लगिया। गुचा हरो एरा गे कालो, तो बरा हरो बेदा गे कालो। सिरा सीता नाले नू भया बहिन राचा, भया बहिन राचा। गुचा हरो एरा गे कालो, तो बरा हरो बेदा गे कालो। गुचा हरो एरा गे कालो, तो बरा हरो बेदा गे कालो। जय सिरा सीता। जय सिरा सीता। धरती आयन गोड़ लग्गा और अपन अपन अड्डा नू इजके। इजा अपन अड्डा नू और होरमर दक्खिन तरा बई नना। दक्खिन तरा, दक्खिन तरा। और ख़न्नन मिंख़ा। और थोड़ा थोड़ा ख़ेक्खन कोल्ला ने दोनों ख़ेक्खन। और सीधे ध्यान लेवा। हाँ। ख़न्नन मिंख़ा और सीधे ध्यान लेवा ककड़ो लाता नू। सिरजन बिरजन अड्डा नू। और अस्तेक ले आशीर्वाद नेअना कि सब सतमी उराँव ही एड़पा नू इन्ना नाम परिवार ही चाली बाली नू अक्कुन बरचकत तो खर्चा पिला नोन की सतमी उराँव गे सत्य की ज्ञान चीके, इन्ना सचमुच प्रेम की ज्ञान चीके और शक्तिशाली ननके। और इसन जितना भी बरचका होरमर इन्ना बढ़िया से समय सिरजन बिरजन अड्डन ते आशीर्वाद नोन और बढ़िया से गोड़ लगते हुए, कुक्कुन झुकते हुए बानर ही होरमार गे बाते है नाम। जय ककड़ो लाता। कुक्कुन झुकबा। हाँ, अक्कु इजा, अक्कु पूरब तरा बई नना, पूरब से फितरा, पूरब से फितरा, और दोनों ख़ेक्खन। होरमार गे, इसन बरचका होरमार गे, धर्म कंडोन ती शक्ति, शांति और प्रेम चीके, एड़पा नू सुख, शांति चीके, और समृद्धि चीके, निंग्है एख नू उइके होरमारिन, धर्म कंडोन ती। ख़ेक्खन जोड़ा और कुक्कुन झुकरार की बओत जय धर्म कंडो। बहुत बढ़िया। अक्कुन नाम उत्तर चौके तरा बई नना। ख़ेक्खन कोल्ला थोड़ा सा ना। और ध्यान डबनी चुवन लेवा। और अस्तेक ले विवेक शक्ति नेअनर ही। नाम विवेक शक्ति मा नेअदत ना, उल्टा सीधा शक्ति नेआर की नाम गड़बड़ा दत कादत, अदिगे बाद नू नाम परेशान मनदत कादत कि कौन सा रास्ता में चलना चाहिए, किस रास्ता में चलना चाहिए, कौन सही है, कौन गलत है। नाम आगे डबनी चुवन ते विवेक शक्ति नेअनर ही कि हे सत धर्मेस, हे चाला आयो, हे पुरखर एमा गे सत्य की डहरे नू एका गे एमा गे डबनी चुवन ते विवेक शक्ति, विचार शक्ति, विचार शक्ति चीके और सतमी उराँव गे शक्ति चीके, निधि उराँव गे शक्ति चीके, फूल उराँव गे शक्ति चीके, पहान बाबा का जितना भी अगुवाई नना लगनर इस्ता होरमार गे, होरमार गे शक्ति, भक्ति, प्रेम चिअर के नीन निंग्है खुशी नू, निंग्है आनंद नू, निंग्है अस्ती नू उइके, इन्ना जितना भी रअदम होरमाम एम अर्जी बिनती ननर की, डबनी चुवन ती विवेक शक्ति नेआ लगदम, विवेक शक्ति नेअदम, विवेक शक्ति नेअदम। ख़ेक्खन जोड़ा और झुकरार की बानर ही, जय डबनी चुवा। बहुत बढ़िया। अक्कु पच्छिम तरा बई नना, पच्छिम तरा ख़न्नन मिंख़ा और चाला आयोन याद नना। हे चाला आयो, नीन एंग्है जिया नू बरय। हे चाला आयो, एंग्है काया नू बरय। और एंग्है शरीर नू जो भी रोग रई, दुख रई, तकलीफ रई, हुरमी तरकुटी ननय। और एंग्है एड़पन्ता जितना भी शैतान, दुश्मन, नाद, मुद्दा, तरकुटी हुरमी ननर की निंग्है एख नू उइके, झंडा की एख नू उइके, निंग्है शक्ति नू उइके, और एका भी तंत्र मंत्र जादू टोना शैतान सुइतान हुरमी भी प्रभाव मल मन्ना चाही अन्ने एंगा गे, एंग्है एड़पन चारो कोड़न ती नीन शक्ति चीके चाला आयो, एम इन्ना निंग्है कृपा मंजा की एम इन्ना झंडा गाड़ी ननते हुए निंग्है दर्शन नंजकम चाला आयो, ककड़ो के रूप नू, ककड़ो के रूप नू, ककड़ो के रूप नू, ते एमा गे ककड़ो लातन ते आशीर्वाद चीके। और बानर ही हे धर्मेस, नीन सत्य हिकदय, सत्य की जीत ननके और शैतान की हार ननके, धर्म की जीत ननके, शैतान की हार ननके और एमन धर्म की डहरे नू एका लगदम एमन बिल्ली एदके, दव ले से निंग्है रस्तन एदके, निंग्है प्रेम की रस्तन एदके, बार के नमज आशीर्वाद होरमार ही धर्मेस ती और चाला आयो। ख़ेक्खा जोड़ा होरमर और अक्कुन बओत जय चाला आयो। कुक्कुन मान झुकुरा जिंद्रा फायदा रई। बानर ही जय धर्मे। अक्कु लेंगा अजतू किरते हुए बानर ही जय सरना। जय सरना। जय सरना। जय आदिशक्ति। जय आदिशक्ति। जय धर्मे। जय धर्मे। जय चाला आयो। जय चाला आयो। जय शक्ति खूटा। जय शक्ति खूटा। जय सिरा सीता। जय सिरा सीता नाले। नाले। जय सरना। जय सरना। गोड़ लगत से।